Das Haus, uff Hunsrickisch. A casa em hunsriqueano. Das Haus, a casa. Die Heiser, as casas. Das Haus is groß. A casa é grande. Das Haus is groß. Die Wand, a parede. Die Wänn, as paredes. Das Bild hängt an de Wand. A imagem está pendurada na parede. Das Bild hängt an de Wand. De Lore, a janela. Die Lore, as janelas. Mach die Lore zu. Feche as janelas. Mach die Lore zu. Das Fenster, a vidraça. Die Fenster, as vidraças. Ich gucke dorrichs Fenster. Eu olho através da vidraça. Ich gucke dorrichs Fenster. Die Deer, a porta. Die Deere, as portas. Ich mache der die Deer uff. Eu abro a porta para você. Ich mache der die Deer uff. De Dach, o telhado. Die Dächer, os telhados. Die Katz huckt uffem Dach. O gato está sentado no telhado. Die Katz huckt uffem Dach. De Vordach, o alpendre, a varanda ou a área. Die Vordächer, os alpendres, as varandas, as áreas. Também podemos dizer de Vorbau, die Vorbau. Ou ainda, die Area, die Areas. Wolle mer in de Vordach gehn? Vamos para a varanda? Wolle mer in de Vordach gehn? Die Sacata, a sacada. Die Sacatas, as sacadas. Ich hon mein Sacata voll Blumme. Tenho minha sacada cheia de flores. Ich hon mein Sacata voll Blumme. De Schornster, a chaminé. Die Schornster, as chaminés. De Damp kommt aus em Schornster. A fumaça sai da chaminé. De Damp kommt aus em Schornster. De Borrem, ou de Boddem, o chão, o piso. Die Berrem, ou die Beddem, os chãos, ou os pisos. Die Hunn leie uffem Borrem. Os cães estão deitados no chão. Die Hunn leie uffem Borrem. Die Deck, o teto. Die Decke, os tetos. Die Deck is en bissje nidder. O teto é um pouco baixo. Die Deck is en bissje nidder. Die Verschalung, o forro. Die Verschalunge, os forros. Ich hon's in die Verschalung versteckelt. Eu escondi no forro. Ich hon's in die Verschalung versteckelt. Die Trepp, a escada. Die Treppe, as escadas. Ich gehn die Trepp nuff. Eu subo a escada. Ich gehn die Trepp nuff. De Korredor, o corredor. Die Korredore, os corredores. Is jemand im Korredor? Há alguém no corredor? Is jemand im Korredor? De Stock, o andar. Ti Steck, os andares. Ich wohne im zwette Stock. Eu moro no segundo andar. Ich wohne im zwette Stock. Tas Zima, o cômodo ou o quarto. Ti Zima ou ti Zimra, os cômodos ou os quartos. Ti Zimra sin kleen. Os quartos são pequenos. Ti Zimra sin kleen. Tas Petzima, o quarto de dormir. Ti Petzima ou Petzimra, os quartos de dormir. Eja is net im Petzima. Ele não está no quarto. Eja is net im Petzima. Ti Stub, o cômodo ou a sala. Ti Stuva, os cômodos ou as salas. Was en scheene Stub! Que sala linda! Was en scheene Stub! Tas Seelche, a sala de estar. Ti Seelche, as salas de estar. Ich sitze im Seelche. Estou sentada na sala de estar. Ich sitze im Seelche. Tas Esszima, a sala de jantar. Ti Esszima ou Esszimra, as salas de jantar. Nemm tas ins Esszima. Leve isso para a sala de jantar. Nemm tas ins Esszima. Ti Kich, a cozinha. Ti Kiche, as cozinhas. Meja sin in te Kich. Estamos na cozinha. Meja sin in te Kich. Tas Rumpelzima, a despensa ou o depósito. Ti Rumpelzima ou Rumpelzimra, as despensas ou os depósitos. Tas Mehl is im Rumpelzima. A farinha está na despensa. Tas Mehl is im Rumpelzima. Te Weschplatz, a lavanderia ou área de serviço. Ti Weschpletz, as lavanderias ou as áreas de serviço. Ich hole es Zeich im Weschplatz. Eu pego a roupa na lavanderia. Ich hole es Zeich im Weschplatz. Te Poatezima, o banheiro. Ti Poatezima ou Poatezimra, os banheiros. Eja is zu lang im Poatezima. Ele está há muito tempo no banheiro. Eja is zu lang im Poatezima. Te Speicher, o sótão. Ti Speicher, os sótãos. Mein Zima is im Speicher. Meu quarto é no sótão. Mein Zima is im Speicher. Te Keller, o porão. Ti Keller, os porões. Meja reformeere unza Keller. Estamos reformando nosso porão. Meja reformeere unza Keller. Ti Garoosch, a garagem. Ti Garoosche, as garagens. Te Karre is net in te Garoosch. O carro não está na garagem. Te Karre is net in te Garoosch. Se esse canal é útil para você, considere apoiá-lo pelo Catarse para que eu siga produzindo conteúdo com regularidade. Apoiadores têm direito a alguns mimos e benefícios, confere lá. Não esquece de curtir esse vídeo, se inscrever e ativar as notificações para ser informado de conteúdo novo toda semana. Você pode ter acesso a mais conteúdo no meu Instagram. Não esquece de conferir. Até mais, bis ball!